Also, ik segg Ehr dat geern noch mal, Fro Rosenthal. Ik kenn mien Grootmudder immerhen beter as Se. Se kann nie nich en Minschen ümbringen, dat weer se nich. Ik swöör. Ja, is ja goot. Dat heff ik nu 10 Mal höört. Fakt is aver, Herrn Treutler hett man ümbröcht. Un Fru Steinbrenner hett dat nu 20 Mal düütlich seggt, dat se dat weer. Se un Fru von Raden un un Fru Bitternagel, jo, ik weet. Fru Jankowitsch, se versöcht, mit den Verlust von ehren Arbeitgever kloor to kamen. Arbeitgever, jo, dat is goot. Herr Steinbrenner, ik heff de dree Damen nu lang verhöört. Aver dat is allens en beten dörcheenanner hier. Aver geständig Täter sünd nu mal dat Best, wat een egentlich passeren kann. Un een Herr Erwin Alberstedt is sogor Tüüg von disse Moord. Aver glöven kann ik dat allens allerdings ok nich. Fro Rosenthal, dat sünd dree ool Froonslüüd. Hier in düt Huus mutt sik wat ännern, jo. Un düssen Herr Treutler is bestimmt nich uns Fründ. Üm ehrlich to ween, un wenn ik dat mal so seggen dörf, he is en widerliche Moorsgatt. Ach wat, interessant. Wo weren Se denn egentlich hüüt gegen Klock 3? Bitte? Wat geiht denn nu af? Na, Se weren doch ok hier. Dat hebbt de dree Damen ok seggt. Jo, vörher, vör de Moord. Un mit dat Paket Rottengift, wat wi in dat Zimmer von Ehr Oma funnen hebbt, dormit hebbt Se ok nix to doon? Nee, se hett mi bloots fraagt, wie dat bi Minschen warken deit. Ah, un dat weten Se? Jo, buterdem speelt dat ja woll absolut keen Roll. Den Treutler hett man en Mess in de Bost staken, so wiet ik informeert bün. Richtig, en Deepsteek in't Hart. Jo, genau, ne? En Deepsteek in Hart. Mit dat groot Fleeschmess ut de Köök, ne? Segg mal, wann wüllt Se uns denn nu endlich verhaften un wegsparren? Also, Se sünd aver ok nich de Fixeste, Fru Kriminal. Ach, Oma, nu höör doch op mit dissen Blöödsinn. Also, noch een Woort un ik verkuppel di wedder mit Insa Harms. Also, Fru Kriminal. Ik bün mit de Ermittlungen noch togang. Oh, nu höört jo dat an, ne? Also, Fru Kriminal, wann kaamt wi denn nu endlich in Knast, ne? Se könen uns hier doch nich so free rümlopen laten. Wi sünd Killer. Dat hebbt wi Se al vör Stünnen seggt. Also, wann bunkert Se uns nu endlich in? Ik bün mit de Ermittlung noch togang, Fru Steinbrenner. Se un de annern beiden sünd woll geständig. Aver irgendwat stimmt hier nich. Un bevör ik in dit groot Huus jedeen alleen to'n Verhöör mit op'n Revier nimm, jo, dat deit jo nich nödig. Aver dormit Se beruhigt sünd: Ik heff all beiden Butendören afslaten, un dat irgendeen ut'n Seniorenheim dörch dat Fenster afhaut, ja, dat hool ik för unwahrschienlich. Also richtig is dat aver nich, ne? Un wi kunnen dat jo foorts wedder doon, ne? Hebbt Se denn gor keen Angst, dat wi Se ok afmurkst? Nee. Ehrlich seggt, seh ik dor keen Gefohr. Oma, bitte, dat is pienlich. Oh, meine Güte, Gott. Man hat ihn ermordet, mein Andreas. Ich sterbe auch. Ja, dat weer denn ok keen Verlust. Sie! Sie haben ihn umgebracht, mein Andreas! Hey, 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 goot, goot. Finger weg! Also super! Ich will auch nicht mehr leben, mein Andreas! Du leve Tiet, du! De harr mi glatt afmurkst! Ja, dat kannst du mal sehn, wat du un de beiden Frünnen mit jo Löög anricht hebbt. Ach, höör nu op, Bastian. Wi wüllt hier rut un dorüm weren wi dat, basta. Jo, jo. Oma, ik weet jo, dat du düssen Plaan hest. Un poor Stünnen later is de Treutler würklich doot. Aver ik kenn di to goot. Du hest dat seker nich doon. Ja, denn bewies mi dat Gegendeel, ne? Un hool mi den wohren Mörder. Tja, so wiet bün ik leider noch nich. Ja, eben. Un disse Kriminal Rosenthal ok nich, ne? Un dorüm weren wi dat un höört in'n Knast. Ja, ja. Geiht wedder? Ja, ja. Luise, wat hett denn düsse Angela? Warrt de afföhrt? Ik heff dacht, wi sünd de Mörder. Ja, sünd wi ok, Marga. Aver de hett ehrn Liebhaber verloren, ne? Is doch keen Wunner, wenn se so reageert. Aver pass bloots op, dat se di nich to faten kriggt, so lang wi noch hier sünd, du. De hett würklich kräftig Hannen. Jo, dat hett se, Fru Bitternagel. Hett se di angrepen? Wull se di afmurksen? Ja, dat wull se woll. Gott, du hest doch al Rüch un Been. Hest du nu ok noch Hals? Ik leev noch mal. Luise, wat warrt denn nu? Warrt uns de Gendarms denn nu afföhren? Ik heff mien Saken al packt, ik weer so wiet. Fraag mi nich, worüm dat so lang duert, ne? Angeblich ermiddelt disse Kriminal Rosenthal noch. De hebbt de Jankowitsch in'n Zimmer insparrt. De is ganz schöön an't Utflippen, de Gode. Na, denn hebbt wi jo dat Killertrio tosamen. Un de Tüüg dorto. Ja. Hallo, Herr Steinbrenner. Ja. Herr Alberstedt is Komplize, ne? Ja. He hett he hett hör düütlich sehn, as wi Treutler, ja. Ja, ja, ja. Oma, miene Damen, Herr Alberstedt. Ik heff von mien Oma un von mien Öllern jümmer lehrt, dat Ehrlichkeit un Gerechtigkeit bannig wichtig is in't Leven. Un dorüm warr ik mi nu op de Weg maken na de wohre Täter. Denn mi is dor jüst wat infullen. Ik bün later wedder dor. Ja, tschüss, mien Jung, ne? Also, disse Bengel, wa? Glöövt nich een Sekunn doran, dat sien Oma en Killerbruut is. Dat sünd Se ja ok nich. Aver wenn Treutler noch an Leven weer, ne, denn harrn wi dat doon, harrn wi doch, ne? Dat harrn wi doch. Ja, dat harrn wi. Also villicht. Un wer weer dat nu würklich? Of dat jemals rutkummt? Na, ik hoff nich. Denn süht dat för uns nämlich nich goot ut, du. Jo. Un dat is ok seker, he? Jo, goot. Jo, dat helpt uns eerstmal wieder. Goot, bit naher. Ah, schöön, dat Se all dor sünd. Jo, wi hebbt uns dacht, denn bruukt Se uns in Huus nich mehr söken, ne? Un köönt uns glieks in Dreeerpack mitnehmen, ja. Schall ik mien Koffer holen? Ik heff mien Saken all packt. Ja, ja, Fru Bitternagel hett allens inpackt för den Umzug in't Gefängnis. Ja, och, wo Se so fründlich weert un mi hölpen hebbt, nich? Och nee, kiek mal een an. Ach, Fru Rosenthal, ik weer ok för de Afreis parat. Nu is ja ok allens kloor, ne? Even nich. Ik heff Se nu all dree verhöört. Jedeen alleen. Aver Ehr Utseggen sünd doch bannig verscheden. Dat mutt ja so kamen. Oh, Marga! Hest du wedder allens vergeten, oder wat? Heff ik nich. Och, villicht hett ja ok Hedwig mal allens verdreiht. Heff ik nich. Na, keen op de bloten Been swack is, de verdreiht schon mal wat. Moment mal. Ik mööt woll af un to mal na'n Klo. Aver wokeen von uns bruukt denn woll en Pampers, hä? Also, dat is denn doch. Sluss nu! Fru Steinbrenner? Ja. Se hebbt also güstern dat groot Fleeschmess ut de Köök mitgahn laten? Jo, genau, ne? Un dat Mess, dat hebbt wi jo ok an Se utlevert. Dor weer ja sogor noch dat Bloot von Treutler an, ne? Dat weer doch dor an, oder? Ja, ja. Wiel Herr Albers sik jo extra so dorop acht hett, dat wi dat Bloot von Herrn Treutler Marga! Marga, büst du doof? Bün ik nich. Och, büst du woll. Ik hebb verstahn. De Fingerafdrück. Oh, Se mööt de Fingerafdrück op dat Mess prüfen. Dor sünd se all op. Jo, dat hett mien Kolleeg mi jüst mitdeelt. Op dat Mess befinnen sik de Fingerafdrücke von Fru Bitternagel, Fru Steinbrenner un Fru von Raden. Ja. Na, worop töövt Se denn noch? Vertellen Se mi doch noch mal ganz genau, wo Se vörgahn sünd. Ja, also, wi hebbt dat Mess, hebbt denn de Döör op. Naenanner! Naenanner weer mi lever. Fru von Raden? Ik? Jo, jo, jo. Also, wi harrn düssen Plaan un hebbt töövt, bit Treutler in sien Büro gahn is. Luise harr dat Mess ut de Köök stahlen. Un denn hebbt wi dree uns dor an de Döör stellt. Hier. Un wi hebbt all dree tosamen dat Mess fastholen. Ik heff denn fix de Döör opmaakt. He seet an sien Schrievdisch mit 'n Rüch to uns. Jo, un as he uns höört hett, hett he sik ümdreiht. Un bevör he reageren kunn, hebbt wi em dat Mess deep in de Bost steckt. Bit to'n Griff. Jo, so weer dat, so weer dat. Jo, genau so weer dat. Bit to'n Griff. Jo, wi hebbt uns dacht, wenn schon, denn schon. Un denn is Herr Treutler wedder opstahn? Nee, wi hebbt em ja ümbröcht. Ja, aver he leeg doch hier op 'n Disch, as wi em funnen hebbt. Goot. Also, denn hebbt Se em achteran tosamen hier in't Zimmer bröcht. Natürlich nich, Fru Kriminal, nich? Also, Treutler is opstahn, he hett denn so rümtorkelt, nich? Wull sik sogor ok noch wehren. Aver dat weer ja nich mööglich, wegen de Pien, weten Se, nich? Na ja, un denn is he hier tosamenbraken. Ja, ja. Un wieldess he mit de Dood kämpft hett, hett he noch to ehr seggt: Oh mein Gott, wie können Sie das tun? Sie können mich doch nicht umbringen. Das hab ich nicht verdient. Hilfe, Hilfe, Hilfe. So helft mir doch. Hä? Keen seggt denn so wat? Fru Bitternagel. Ja, dat hett he doch seggt, oder nich? Jo, Marga. Nich? Ik glööv, he hett uns in Angesicht von den Dood sogor noch dat Märchen von Hänsel un Gretel. Das ist aber blöd. Also, Fru Kriminal, Marga is en beten, na, dat seggt. Jo, jo. Wat bün ik? Hool den Mund! Un wann hebbt Se, Herr Alberstedt, sehn, dat düsse Daams den Moord begahn hebbt? Na ja, also, ik wull mi en Glas Water holen, ne, un keem hier rin. De Döör dor nevenan stunn open. Ja, un ik seh jüst, wie disse dree Damen en Mess in de Bost von uns Heimleiter versenken, jo. Jo. Un Se sünd bleven un hebbt ok allens sehn, wat dor noch passeert is. Jo, jo, jo. Treutler is opstahn, hett sik so hier an de Bost fungen, ne? Un torkelt so 'n beten wat herum. Un denn hett sik hier an dissen Döörrahmen fastholen, hett de Blomen ümstöten un denn is he schließlich hier op den Disch fullen. Un wo weer dat Mess, as he fullen is? Ja, dat steek noch in sien Bost. Nee, dat hebbt wi em vörher ruttrocken. Dat hett Luise em alleen ruttrocken. Ja, dat hebbt wi doch noch en twiddet Mal. Nee. Dor hebbt Se sik aver nich besünners goot afsnackt. Wat schall dat denn heten, nich goot afsnackt? Na, hier gifft dat een Problem. Nich nur, dat Ehr Utseggen nich besünners ähnlich sünd. Na ja, de Obduktion is natürlich noch nich afsloten, aver de Insteek weer bloots so ungefähr 3,5 Zentimeter breet. Un Ehr Fleeschmess weer bedüdend breder. Wat schall dat denn heten? Na, dat Ehr Fleeschmess nich de Tatwaffe weer. Na ja, ik meen, wi hebbt em dat Mess so gor nich so ganz rinrammt. Oh, wenn ik dor nu genau över nadenk. Jo, dat kann ok ween. Also, weten Se, also ganz genau kann ik dat ja nu ok nich mehr seggen, ne? Seggen Se mal, föhlen Se sik in dit Huus noch wohl? Ja, wat schall dat denn nu wedder? Wi sünd Killer un höört in Knast. Ja, jo, genau. So heff ik mi dat dacht. Jo, Se hebbt jo recht. Se hebbt jo all so recht. Dree ool Damen hett Herrn Treutler ümbröcht, Herr Alberstedt is Tüüg, un nu möchen Se rut hier un in Gefängnis. Ja, genau. Du hest dat jo veel beter, nich? Ja. Op düsse Idee hett Herr Alberstedt uns bröcht. Na goot, denn föhr ik Se an'n besten glieks af. Oh, jo, prima. Ja, denn köönt wi ja nu uns Saken holen, ne? Natürlich. Un Se mööt all mit 15 Johr reken. Ja, prima. Aver Moment noch. Ja. Se weten doch, wat dor noch op Se tokamen kann. Absolut. Betere soziale Kontakte, Internet, godet Eten, feinet Frietiedprogramm. Ja, un so feine Saken. Ja. Jo, denn setten Se sik eerstmal wedder hen, miene Daams. Jo, hensetten bitte. Also, dat geiht aver ok nich vörwärts. Ja, Se erwarten anscheinend en beter Leven. Aver dor mutt ik Se leider enttäuschen. Se sünd jo all üm de 70 Johr oolt, un wenn Se nich all Pleeg nödig hebbt, jo, denn gewiss in de nächsten Johren. Dat bedüüdt, Se kaamt in de Pleegafdelung von't Gefängnis. Dat is en lütte Afdelung, de för ole Minschen inricht worrn is. Ja, Se kriegt dor ok Ehr egen Zimmer, aver dor kaamt Se so goot as gor nich wedder rut. Maakt bloots to veel Arbeit un kost bloots unnödig Geld. Ja. Wat to eten kriegt Se dor ok, aver dat weer denn ok allens. Ja, ja, dat warrt trist un langwielig för Se. Mag sogor ween, dat Se dree sik dor gor nich wedder seht. Oh, wenn dat so is. Dat gifft en Pleegafdelung in'n Knast? Dor hebbt Se jo gor nix von seggt, Herr Alberstedt. Oh, jo, dat stimmt. Dat gifft dat doch wirklich, nich? Oh, aver mi is dat jo erspoort bleven, nich? Ja, aver dat harrn Se ok mal seggen kunnt. Also, wenn ik dor noch mal so ganz scharp över nadenk, denn weer ik an düssen Moord egentlich gor nich beteiligt. Bitte? Jo, also, wenn ik dat noch mal so genau överdenk, denn weer dat egentlich Luise alleen, de Treutler dootmaakt hett. Herrgott! Hedwig! Marga! Segg mal, hebbt ji den Verstand verloren? Na goot, Fru Kriminal, Se hebbt gewunnen. Dat warrt Tiet, dat wi langsam mit de Wohrheit rutrückt, ne? Och ja. Also wi dree, Marga, Hedwig un ik, ne? Wi deckt hier bloots den wohren Mörder. Herr Alberstedt, he hett Treutler. Also, Fru Steinbrenner! Herr Alberstedt is opmal de Mörder. Ach so. Hey, hallo. Herr Treutler is doot? Och, schöön, Se to sehn, Fru Harms, ne? Jo, Treutler is doot. Afmurkst mit en Mess, ne? Un Herr Alberstedt is de Killer. Nu langt mi dat aver langsam, nich? Ik schall Se hier decken. Decken? Se weten ganz genau, wat ik meen. Ik schall sehn hebben, dat Se dat weern. Wat en Blöödsinn, nich wohr? Allerdings. Also, Fru Kriminal, ik hebb dor nix mit to doon. Ik kaam doch eerst ut den Knast. Even, even. Also, ik vertell Se geern, wo dat wirklich weer, aver ik weer dat nich. Hey, wat is denn hier los? Also, stopp nu! Wat wullt du denn? Och, dat köönt wi doch nich maken. Herr Alberstedt is dat doch nich ween. Och, he is so'n netten Mann. Un wenn al, Marga, he kennt doch den Knast. För em is dat nich so slimm. Luise, ik will nich den ganzen Dag alleen op mien Kamer sitten. Keen speelt denn dann Mensch, ärgere di mit mi? Mensch, ärgere dich nicht, hey. Dat is aver ok blööd. Also, dat is ja nu wirklich nich de feine Oort von Se, mi so in Rügg to fallen, nich? Jo, dat Mess, dat dörf ik Se geern besorgen, nich? Dorför weer ik ja goot noog, nich? Och, Wiever! Fru Steinbrenner? Ja. Se hebbt dat Mess ut de Köök besöcht. Köönt Se sik endlich mal entscheiden, wo dat wirklich weer mit de Moord? Ja, also, wi sünd. Ja, nu! Dat is jo nich to utholen. Se sünd also Fru Insa Harms. Ik weer hier bitlang anstellt, man Herr Treutler hett mi hüüt Morgen künnigt. Ah, dor heff ik Se ja al. Wi harrn Se hüüt Avend so un so noch opsöcht. Köönt Se mi wat to de Moord seggen? Hebbt Se wat sehn? En Verdacht? Wat höört? Un wo weren Se, as de Moord passeert is? Jümmers, wenn dat spannend warrt, oh. Ik will nich alleen op en Kamer sitten. Nee, dat warrst du jo ok nich, ne? Wi hebbt nix verbroken, denn kann man uns ok nich in en Knast gliek rinsteken. Se sünd also to'n Unrecht entlaten worrn. Schient mi meist en goot Motiv to sien, sik dorför to rächen. Bitte? Also, se weer dat nich. Dor legg ik all mien Hand för in't Füer, de ik heff, ne? Ja. Fräulein Insa is jümmers so 'ne nette Deern. Velen Dank, bannig leev von Se. Entschulligen Se. Jo? Ah, dat is goot. Jo, denn vernehm ik se naher. Obwohl, nee, nee, dat is beter, Se bringt se foorts hierher in Gemeenschaftsruum. Jo, jo, kunn villicht interessant warrn. Goot. Fru Jankowitsch hett en Beruhigungssprütz kregen un is för 'n Vernehmung proot. Ik heff se hierher beden. Wat? Hier? De geiht mi an'n Hals rünner, du. Nich mi! Maak de Döör op! Oh, verdammt noch mal, maak de Döör op! Maak de Döör op! Nee! Jo, jo, ik maak dat al. Utnahmswies. Ah, wat maak ik hier egentlich? Utgerekent düsse Person. So. Hest du Rosenthal al wat seggt? Nee, ik kaam noch nich dorto. Fru Rosenthal? Fru Jankowitsch? Nu, wo Se sik beruhigt hebbt, köönt Se mi villicht wat to de Moord seggen? Se hebbt Fru Steinbrenner beschülligt. Hebbt Se dorför en Bewies? Ich hab ihn so geliebt, mein Andreas. Wir wollten verreisen. Ja, wi hebbt all dorvon höört. De is ja ganz un gor breet. Woveel Beruhigungsmiddel hett man ehr geven? Na, dat dörft Se mi nich fragen. Ja, mi ok nich. Ich hab ihn so lieb gehabt, mein Andreas. Und jetzt ist er gestorben. Ich will auch nicht mehr leben. So kann ik de doch nich vernehmen. Wat is dat för 'n Slepperee? So kann ik nich arbeiden. Bringen Se Fru Jankowitsch wedder weg von hier. Jo, is goot. Dor kummt se. Jankowitsch, kumm, rut. Rein in die Kartoffeln, raus aus die Kartoffeln. Fru Rosenthal, ik möch Se dor nu nödig wat vertellen, bevör Se hier unschüllige Minschen verurdelen. Ik höör. In düt Pleegheim will nüms geern freewillig ween. Fru Jankowitsch un Herr Treutler harrn en Verhältnis mitenanner. Se hebbt Geld ünnerslahn un de Bewohner hier as Schiet behannelt. Un dorför hebbt Se ok Bewiese un Tügen? Jo, ik weer al mal de Eerste. Wat hier passeert, dörf nich sien. Un ik weer hier ok ganz to Unrecht entlaten worrn. Bloots wiel ik nich so mitspeelt heff, as dat verlogen Duett dat wull. Aver keen hett denn nu düssen Treutler ümbröcht? Wi weren dat nich. Aver keen weer dat denn dann? Ja, nu kummt rut. Se deit jo nix. Se is gor nich mehr hier. Is se weg? Ik heff mi mit en Kloroll bewaffnet. Toll, Marga. Dor wullt du se denn bi Gefohr mit doothauen, wat? Ja. Ik heff en Pümpel, de wirkt beter. Man weet jo nie, nich? Jo, bannig goot, miene Damen, aver se deit nix mehr. Nee. Fru Rosenthal, köönt wi uns nu endlich mal dat egentliche Thema widmen? Hebbt Se Herrn Treutler ümbröcht? Nee. Nee. Aver Se hebbt dat doch toeerst togeven. Hebbt Se dat oder nich? Ja. Un denn schall dat op eenmal Herr Alberstedt ween? Ja. Nee. Un ik heff dat al mal seggt, wi köönt em dat nich andoon. Ach, löppt dor wat twüschen di un Alberstedt? Man schall dat bald annehmen, wa? Also, lopen tut mit Marga ganzen Barg. Also, dat is denn doch en ole Zeeg. Oh, ik dreih hier gliek dörch. Nu langt mi dat. Ik nehm Se nu all mit op Revier un warr dorför sorgen, dat Se verhaft warrn. Dat is jo en Irrenhaus hier. Nee, doot Se dat bitte nich. Mien Oma un de annern sünd unschüllig. Glöven Se mi. Och jo, ik warr Ehr wunnerbor Grootmudder inbuchten, so as se dat wullt hett. Nee, doot Se dat nich. Se weer dat nich, wiel, jo, wiel, nee, jo, ik weer dat. Ik heff em ümbröcht. Oh nee, glöövt Se em keen Woort, Fru Kriminal, nee. Ja, aver Oma, du kannst doch nich in Gefängnis gahn. Ja, du doch aver ok nich. Herr Steinbrenner, worüm wüllt Se denn nu op mal de Mörder ween? Na ja, för mien Oma do ik dat. Se kann doch nich in Knast gahn. Och, Jung, dat wörrst du för mi maken? Och, wo sööt von di. Halleluja! Willkamen in de Kreis von de goden Minschen, de förenanner instahn. Herrgott noch mal, verstaht Se denn gor nix? Ja, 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 is egal. Hier geiht dat doch nich dorum, keen wat för keen doon kann. Ik söök en Mörder. De wohre Mörder! Dörv ik denn nu endlich to'n Opkloren bidragen? Natürlich, Fru Harms. Ja, also. Ik kunn disse Missstänne hier nich mehr länger hinnehmen. Dor heff ik de Krankenkass per Telefon dorvon vertellt. Un ok dat Finanzamt. Un denn heff ik noch de Fru von Herrn Treutler anropen. Wat? Ja, ik weer böös op Treutler un wo he mi un de annern hier behanneln dee. Ik heff ehr vertellt, dat ehr Ehemann un Fru Jankowitsch en Verhältnis mitenanner hebbt. Insa, dat weer grootartig. Dat weer also Nummer 3, wat du vörharrst. Moment mal. Wann hebbt Se bi Fru Treutler anropen? Hüüt Namiddag. Wat is denn nu al wedder? Kann man nich eenmal in Roh Vernehmung dörchföhren? Fräulein Harms, wat ik nich verstah, woher harrn Se denn all de Telefonnummern? Dat heet Fru Harms. Ja, un dat gifft Telefonböker un Internet immer, ne? Fru Harms, wo hett denn de Fru op Ehr Bootschaft reageert? Ja. Na, se is komplett utrast un hett ok sülven seggt, dat se al vermoden dee, dat ehr Mann se bedrüggt. Wiel he bannig oft to Seminare hen mutt un bald jeden Dag veel to laat von de Arbeit na Huus kummt. Also, wenn ik an de Steed von Fru Treutler ween weer, ne? Un harr de Gewissheit, mien Mann föhrt tweegleisig, ne? Also, den Keerl harr ik al lang in de Ewigkeit befördert. Ja, genau. Ja. Un genau so weer dat ok. Bitte? Ja. En Kolleeg hett Fru Treutler to Huus vernahmen. Se hett jüst togeven, dat se ehr Mann ümbröcht hett. Ja. Ok de Tatwaffe hett man funnen. Uterdem kleevt dor sogor noch Bloot an. Ja, se is jüst in U-Haft bröcht. Och, de arm Fru, ne? Aver se is jo noch jung. De kummt seker nich in de Pleegafdelung. Dat is nu de Dank för ehr godet Wark. Jo. Un se hett dat gor nich verdeent, dorför in Knast to wannern. He harr dat doch verdeent. Jo, Fru Treutler schull en Oscar dorför kriegen. Also komische Gesetze hebbt wi in Düütschland, ne? Dat weer ik. Dat is mien Schuld. Och, wat heff ik bloots doon? Ach wat, nee, Insa, dat weer nich dien Schuld. Dat Fru Treutler mal de Wohrheit seggt warrt, dat weer al lang mal fällig. Un wer weet, villicht wüss se dat al lang un wull dat bloots nich wohrhebben. Aver se hett em glieks doch noch ümbröcht. Tja, un wenn se uns nich in de Queer kamen weer, denn harrn wi dat doon, ne? Jo, dat harrn wi. Jo, villicht harrn wi dat. Oh, aver seker bloots, wenn dat disse gresige Pleegafdelung in Knast nich geven dee. Och, Herr Alberstedt. Dat deit mi jo so leed, nich, dat ik Se vörhen so'n beten argert heff. Entschuldigung. Jo, mi deit dat ok leed. Jo, mi deit dat ok leed. Ja, is ja al goot. So, de Plicht röppt. Ik warr mi denn mal verafscheden. Ach ja, un dat mit de trist Pleegafdelung in Gefängnis, jo, dat weer 'n beten överdreven von mi, aver irgendwie mutt ik jo to de Wohrheit kamen. Also, ja. Also. Wat is denn dat? Dat weer denn allens logen? Also, so wat maakt man aver nich, ne? Also, unverschämt egentlich. Un wegen Ehr falsche Utseggen warrt Se noch belangt. Se höört noch von mi. Also, wenn man mi lött, ne, denn warr ik Fru Treutler in Knast besöken un ehr en Bloomstruuß bringen, ne? Dat weer en Glanzleistung von ehr. Dat aver ok nüms disse Fru sehn hett, ne? Aver de Fraag, de sik nu stellt, is, wo geiht dat hier jetzt wieder in Huus Avendsünn? Ja, genau. Also, Treutler warrt uns dat Leven nich mehr swoor maken, ne? Un sien Affäre Angela, de warrt hier ok nich mehr arbeiden ahn em. Dorför garanteer ik. Un wenn se ehr noch wat nawiesen köönt, dat se krumme Saken mit Treutler maakt hett, ne? Denn warrt se an'n Enn ok noch inbucht. Ja. Och, villicht kann doch Fräulein Insa hier arbeiden, wenn se mag. Dat mag ik bannig geern. Och, ja. Un na allens, wat wi hier tosamen beleevt hebbt, ne, kunnst du, Bastian, hüüt Avend doch wunnerbor mit Fru Harms to'n Eten gahn. Och, Oma! Von mi ut geern. Süß woll, geiht doch. Segg mal, Luise, harrst du wirklich tostaken? Ik glööv, ik harr dat nich kunnt. Ja, ik weet dat nich, ne? Aver eens weet ik. Wi sünd woll oolt, aver nich dumm. Dat Leven is oft hart un ungerecht, ne? Ja, un so mutt man männichmal ok sülvst ween. Wer sik in Öller nich wehrt, de hett al verloren. Un dorop wüllt wi een drinken.